Qanerluta ataucimek pivkenata, tuarpiaq malrugnek umyuarluta. Ilait-llu waten qanerluteng, kass'atun taugaam qanellni ukvekarkauluku, Yugtun qalartengraan ukvekarkauvkenaku. Tamaa-i-gguq umyugaat elluatuunrirluni. Nutem man'a qaneryararput Agayutmek cikiutekngamteggu piniulliniuq. Wangkutnun tuaggun ca capernarqengraan piyugngaluku uuggun qanrucimteggun Yugcetun. Yeah. Go, take the camera roller. Ii-i, tamaatumek am tuaten qalarutellruit ciuliamta arcaqerluki, waten ilait qanraqluteng, Yugcetun qanneq nalluyaguskuvciu qaneryarat-llu makut ayuqucirtuutet nalluyaguciiqaci. Caurciiqceci-mi tuaten ayuqlirikuvci? Kitak maavet qarlun qani. Ak'a avani wani alerquun angelallra, alerquutet Yupiit alerquutait angelriit iliit man'a wani kencikiyaraq nunamek caungraan. Man'a wani kencikiyaraq tamana alerquun caucia qanrutqerru, maavet-llu maa-i wavet ernemtnun tekilluten tangllerpenek elpet qanrutqerkut. Yaa, maa-i ayagniqernaq. Ii-i, atqa ciumek piluku. Ii-i. Wani-wa wiinga atengqertua Joshua Phillip. Yuurtellrulua Yugtun-ima Maqistengulua, nickname-aqluku Maqista, taugken atpiaqa Ac'urunauluni. Anglillemni tuaten uitaluni. Yuurtellrulua January 1, 1912, maa-i allrakunglua 79-anek. Wani-wa waten tangllemnek, tangvallemnek, taringkemnek-llu wiinga, allam pikenrilkiinek, wii taugaam taringellemnek qanrutqataramci. Augkut ciuliaput qanruyutengqellrulliniut waten: Ilan yuullguten nutaan-llu tangengerpeggu elluarrluku ciuniuqiu, kenekluku-llu elpetun pitarrluku. Amta-llu makunek Bible-aanek akurtuqsaunateng, tangeqsaunateng, kass'amek-llu ataucirraungraan tangeqsaunateng, aturarluteng amirrlainarnek. Taugken wani-wa qanruyutiit ilan kenkarkaugan elpetun pitarrluku. Mat'umi am nutaan taringua. Ukvemteni uumi Jesus-aam-gguq una atrautellruak malruk, waten qanerluni: Alerquutet-gguq Moses-aakun cikiutekumaut, taugaam-gguq una naklekun piciun-llu Jesus Kristussaakun pillruuq. Tua-i-llu nutaan imkut ciuliamta augkut nallutmun qanruyutiit, ilan kenkarkaugan elpetun pitarrluku. Ciuliamta arcaqerluku alerquutekaat. Waten qanerluteng pivakarluteng qalarciiqut yuk tauna qanrucugnaitniluku, assiitniluku, inerciigatniluku, wani-wa qanruyutiit. Taukunun qanellrianun maligtaqucaqunak watqapik. Tauna-llu cangakellra cangaksaqunaku. Tangerquvgu-llu qanruskiu angnillerkaakun, kaikan-llu nerevkarluku, aturarrliqan-llu aturaten avegvingqerqata aturavet iliitnek cikiqaqniaran tangerrluku tauna. Tamaa-inguuq ilakuyun, kenkuyun avaken ciuliamtenek ayagluni alerquun angtatailnguq. Tuamtallu Bible-aani waten naaqilartua, alerquutet-gguq ukut Old Testament, New Testament ataucimurcimaut ataucikun qaneryarakun, waten qanerluni: Ilan kenkarkaugan elpetun pitarrluku. Tamaa-inguuq. Allamek anirtuutaitukut, allamek qilagpallraam aciani anirtuutaitukut uum naklekiyaram piciuyaram-llu avatiini. Una naklekiyaraq piciuyaraq-llu kiigkenka arcaqerlukek ciuliamta alerquutekagket. Una piciuyaraq waten ayuquq: qanresqevkenata iqluurluta, qanengssaasqevkenata-llu iqluurluta, piciulriarrlainarnek taugaam qantuusqelluta. Uum wani-wa naklekiyaram aipaqluku, ilakluku, malruulukek Jesus-aam atraucamikek naklekun piciun-llu, ciuliamta niipailegmegteggu ak'a kinguliarameggnun sagtellrulliniluku tauna naklekiyaraq, kenka angtatailnguq. Allamek-llu-gguq Bible-aat qanertut, allamek-gguq anirtuutaitukut uum naklekiyaram piciuyaram-llu avatiini. Tua-i taukuk angtatailnguuk qanruyutek wangkuta. Man'a pitatkeksaituq. Pitalqegtuq. Nutaan qanengssakarartua mat'umi up'nerkami pektellemnek. Waten-am umyuangua up'nerkaq kiagniaraqluku anguar tang pavavet pissuallma iliinun kiagan aguutkun levaacuaralegkun, tamaana tekitlallma ilii tangerrsarturaqerluku. Tua-i-llu kiagan cikuirutaan Tuulkessarmiut kiatiitgun tevyarakun tevluta Elaayim kangranun, nutaan tuaggun cetukut. Cetuinanemteni pengulkugmek tekitaqamta aruliraqlua, nacetaqlua. Nacetaqama tekitnaurtua uumek paapautlleraq. Maani-llu kuigmi levaarinanemni tangernaurtua napat avayaatni plastic-aaq tevingaluku. Tuavet nagingalliniluni. Tamakunek tangaalua qaillun-llu umyuarteqeksaunii ciuqlirmi tangengellemni. Kiituani tang avani uaqsigiluta nacetellrenka tamalkuita paapautellernek pitangqerran umyuangua: Ala tang wangkuta makut irniaput cakneq-lli uqlauciyarpaa ciuliamcetun pivkenateng. Ukuugutartaqerluteng paapautellret, plastic-aat, atsiyarait, negat, terrilitat cali. Qavartallrit-llu carangllugglainarluteng qemangqavkenateng tamaani. Avani tang ciuliamteni nuna man'a menuunani, carangllugtaunani, tamakunek pitaunani, paapautellernek, cavilqunek, plastic-aanek, terrilitallernek-llu pitaunani. Tamakut-llu pinginanratni kuvyallernek cali maani tayima kangitmun Kusqurpak Akula-llu pagna tuaten uksurpak civingallernek uqlarluni, uqlauciluteng neqnek, nuna-llu man'a uqlarluni. Akwaugaq-llu agna Matthew Bean-essaaq qanemcillermini qanemciuq waten: Tengaurcuutkun-gguq nunanun ayagaqami nunat mallgiaqamiki tamakunek plastic-aanek kalikallernek-llu tangaanglartuq. Nunat mallgiaqamiki anuqem pirtukluki ayagatellrinek. Waten tang umyuangellrulrianga wiinga up'nerkaq tamaaggun tamakunek tangerpakallemni. Qanrutkarkaurluki agayuvigmi wall'u agayuviunrilengraan tamakut apertuagarkaurluki. Ciuliaput menuitellruut nunaseng man'a kencikluku, clean-up-aarumarrlainarluku. Piinanermeggni-llu merteng Kusqurvak, Kusqurvaunrilengraan nanvat kuiggaat-llu kencikluki uqlarcetevkenaki. Nuna-llu piyarateng uqlarcetevkenaku, clean-up-aarumarrlainarluku. Ciuliamta waten qanerluteng: Ellam Yuan tangvagaakut. Ipciyuunata-gguq Ellam Yuan tangvagaakut. Bible-aani naaqilartuci tayima elisngalriaci, wiinga-llu naaqilartua. Psalms 24-ami waten qanertuq: Agayutem nuna pikaa, tamakunelnguut-llu tamalkuita, tuani-llu nengqelriit tamalkuita elliin pikai. Nakleng wangkuta mat'um nalliini nunamteni uqlarilriami ukvelrianek aterpagingaluta. Ukvelriaruciqukut-qaa air-arput nunaput-llu uqlarluku? Maaten umyuangcartua ukvelriani wangkuta tuaten air-angqerngaitellinilriakut. Nunavut, uitavigput uksumi, pissurviput-llu yuilqumi necetun clean-up-aarumalriatun ayuqevkararkauyaaqelliniarput wangkuta air-arput, pissuryaraput, neqsurviput, Kusqurvagput-llu. Mat'um-llu nalliini ayainanemni Kusqurvagkun tangernaurtua paapautlleq man'a aterceskii. Amta-llu nerangnaqvikluku, akingengnaqvikluku-llu. Ik'atak, qaillun piciqa? Augkut tang ciuliaput waten qanellriit: Makut-gguq neqet cumacitartut. Man'a-gguq kuik assiitellriamek camek avungqerqan neqet aturngaitaat unguatekngamegteggu meq. Nallunrilameng atuqunegteggu tuquciqngameng kangiillipailegmegteggu. Atusciigataat-gguq uqlalria meq neqet. Avaken ayagluku makut-wa nunam auluklerkaa mer'em-llu auluklerkaa avaken ayagluku ciuliamtenek millions of millions year pellugluteng taringumarilerteng inerquutekaat, piciulria. Piciulriit taugaam inerquuteklarait taringelteng nakmiin iimegteggun tangaalteng. Taumek-wa tuaten ayuqngan man'a mat'um nalliini murilkeqernaurtukut. Cairusnginartuq, neqairusnginarluni-ll' mat'um nalliini merput nunaput-llu kencikenrilamteki, iqaurcamteggu wangkuta. Makut-qaa ekuasciigataput wall'u nunapigmun patuurluki unicunaqsaaqaput nunavut clean-up-aarumavkarluku. Nallunrituci nengqelriani assilrianek, carangllisqumanritarci nesi. Arcaqanrulria waniwa nunasi air-arci-llu pissurvigci. Tuaten nutaan arcaqanruluku murilkarkauyarci nakmiin qavarvigpeceni nem'i clean-up-aarumavkarluku. Waten mat'um nalliini nunavut uqlangan. Agayutem atawaqercesciigataa, cat ikegliinavkaqluki, neqet ikegliinavkaqluki, makut-llu cali naunraat tua ikegliinavkaqluki. Atawaqercesciiganaku nuna uqlallra. Allamun yugmun wall'u kass'amun ellinrilaut, wangkutnun taugaam nunakestainun tamakunek carririarkanek murilkiarkanek-llu. Wangkutnun taugaam ellilaut man'a, allamun yugmun pivkenaku, nugtartevkenaku. Wangkuta murilkenrilucimcetun ayagyuaput-llu ayuqucirtunrilucimtenek tamaatum kencikluku aturkaatnek tuaten ellircetarput. Wangkuta iirusngiimteki ayagyuaput. Kitak waken ayagluta ayuqucirturnaaput nunam clear-aqluku menuunaku pisqelluku. Nallunaitqapigmek nunavut menuiruskan Agayutem atawaqerciiqaa ciuliamcetun, cat amllerivkaqluki, cat tamalkuan nuuqyugpek'naku paivngavkaqluku wangkuta atutukput maani nunami. Yaqulget, ungungssiaraat, tuntut, imarmiutaat-llu tuaten piyukngait. Avani ciuliamteni qanengssaitni qanlartut, taluyarait-llu-gguq muirluteng iici ikivi igcesciigaliaqameng cangenrilalliniit imarmiutarnek. Amllerluteng cat tamarmeng avani. Nuna-wa clear-apiaran waten menuunani, Agayutem atawaqercimaluku tua-i cat tamalkuan, kemget. Alerquutnguluteng aturngailkeput cipneput teqerluki unitesqelluki. Yuilqumi-llu tuntum enranek wall'u allam ungungssiaraam enranek tangerqumta canimelkii nanvartailkan nunamun pakiulluku tauna unitesqelluku, canimelkii nanvartangqerkan tuavet nanvamun eneq egcartuusqelluku. Alerquutekluku ciuliamta tuaten. Nuna menuunaku man'a tangllerteng pisqelluku. Tamatumek tamaa-i qanerkanglua wii utertua up'nerkaq pektellemni tamaatumek. Waten ayuqluku uqlartaluku aulukestemta nunam-llu piliaqestiin, pikestiin atawaqercesciigataa. Tamaa-i tamana. Tuamtallu cali mat'um tang nunam clean-up-allra akituqapiarallinillra. Avani tang mat'um nalliini nunani-am clean-up-aarilrianek akingurluteng tangaalalrianga. Amta-llu clean-up-aaristengatuq aki taugaam tangvagluku watua maa-i. Avani taugken ciuliamteni aki tangvanritaat. Una taugaam akaarnun yuuqallerkarteng kiingan tangvakaat augkut ciuliamta. Waten ayuqut nunani, nunamegni canegmek naumalriartangqessuunaku clean-up-atuluku, can'get nauvkarraarluku nunaseng. Tuamtallu uksumi tumyarat qanikciurturatuluki. Mertaryarait-llu qanikciurturatuluki ciuliamta. Tuaten ayuqngata nuniit atawaqercimallruuq. Tamakut-llu imkut clean-up-artet, waten tamakut qanertut: Caranglliuryunqeggluten, clean-up-aaryunqeggluten yuukina aki umyuaqevkenaku. Akituuq clean-up-aarit. Waten ciunren ukatmun takuyallren tamarmi neqtangqerrnaurtuq. Tuamtallu neqtangqerrnginanrani tuaten ciunren, akaarnun unguvaqerciquten, nunam akiutii tamaa-i clean-up-aaryaram. Anirtima ellangellemni avani arnassagarnek angukaraurlurnek-llu tangaatuunga, ciisquteng ayapeqluki piyuanaurtut nengesciiganateng angukaraurluurtem arnassagaurtellrata-llu ugaani. Tuaten pivkaqluki. Cunawa maa-i augkut ciuliat arnaungermeng nunaseng clean-up-aarturatuamegteggu akaarnun yuuqatullinilriit, ciisquteng ayaperluki taggiicaurluteng. Tamaa-i clean-up-allrem akiliutii. Tuamtallu qanengssaunek waten qanernaurtut: Una-gguq nukalpiaq ilamitun ayuqevkenani nuqlilluni, aterluni-llu picuilngurmek, pitengnaqngermi picesciiganani. Tamakut-gguq-am ilait ayariluteng makunek piculrianek nunani clean-up-aartengurtelartut, kia ellimenrilengraateng, kasngukluku picuitellerteng. Tamakunek nunani clean-up-aartengurtelallinilriit. Tuaten piameng tamana atuqamegteggu imkut nukalpianek piculinek-llu atelget amatairluki picunrurtaqluni tauna tuaten ayuqellra clean-up-aartengurtaqan. Waniwaulliniuq Agayutem nunani elliin pini carriuciak taumun yugmun quyam ugaani piyullrinek akililallinia akingutekluki, unguvaan taktaciatun tuaten ayuqevkararkauluku, nuqlitevkenaku yuuluku. Clean-up-aarturallra man'a akituqapigtelliniuq nunam. Nallunguaryunaitelliniarput. Waten-llu qanrut'lallruitkut: Pekcarani ikamraryarani tekiciiquten muragmek caningalriamek ikamraryarat canirutqapiggluki. Tamana kituryaqunaku, murak caningqalria ikamraryarani teguluku avavet ikamralanrilkiitnun egeskiu. Waten iqungqertuq. Maani nunami pekquallerpeni caknerpak arenqiallugtassiyaagpek'nak pekqunaurtuten nunami maani. Tamaa-i tamana akqutii tamatum. Mat'um-llu maa-i nalliini waten ayuqeciiqukut. Neqlilqengramteki neqlilqengramteki clean-up-aarluku neqallerrluirluku. Ulligcivigni wall'u allani neqalleq ulligcivimteni neqliurvimteni tuani tauna uqlarpek'naku. Cavilqunek wall' kalikallernek, kalikallret ekuanarqai ekuavigmek taqulluta, cavilqut-llu tegunarqaput Kusquqvamtenun mermun egtevkenaki. Iqallran neqairuciiqngaku tamana Kusquqvak. Tamaa-i tamana agtaqerluku wangkuta murilkarkaqerput. Ukvelrianek aterpagingaukut mat'um nalliini. Ukvelriarukumta pikenrilkevvut nuna clean-up-aarrlainarluku piyartukut, Agayutem wangkutnun navriutekaa assirluku atuusqelluku wangkutnun. Taugaam wangkuta taringumanrilamta mat'um nalliini qitevtellrata-wa pilikayayagyat tamatum cairutellruatun ayuqaakut. Pissuryaraput-llu neqairutngiinallratun ayuqevkarluni uqlarluni tamana. Qitevcaram anirturngaitaakut. Mat'um taugaam ukvertallemta ukverkun-llu carririllemta qigcikluku nunavut. Augkut tang ciuliamta waten ayuqekiit man'a nunaseng atuqseng yuilquungraan elmegcetun qigcikluku. Tuamtallu merteng Kusquqvak, pissuryarateng-llu taluyaryarateng-llu can'giircuryarateng qigcikluki. Watqapik-llu cikutesqevkenaki aruisqevkenaki-llu neqnek taluyat, neqairuciiqniluki. Tuatnalriit amllerrata watua maa-i kuvyanek-llu aruilrianek neqairucingiinartut. Tamaaggun taringnarqaakut wangkuta Agayutmek aniqlaamacirput. Camek nuryugcingiinarluta neqkanek-llu nuryugcikriinarluta neqni wangkuta pisqutacimcetun angungatakii. Tang umyuallgutekluta tamamta ciulirnerni kinguput makut ayuqucirturnaput mat'um nunam auluklerkaanek menuunaku. Ataam menuiruskan Agayutem atawaqerciqaa quyakuni, pinrilngaunaku-llu. Atawaqeskani cat amlleriarkaugut wangkuta nertukput tuniat unangengnaqutput-llu cali ayuqluki tuaten. Tayima niitetuunga niicugniaqama-llu wiinga iliini qalartellranek quyalartua mat'umek agtaqalriamek. Up'nerkaq umyuangellemnek iigemkun tangallemnek qanerkanglua utertellemnek qalarutamci niicugnilriani tamarpeci. Ayagyuaput yagutnariaput tuatna ayuqesqelluki. Wani-wa wiinga yuunka tuaten ak'arnek ayagluki ayuqucaaqanka clean-up-aatuluki pisqelluki. Takuatni-llu tangvagtellua carriritulua, neqlillput-llu carrituluku tangvagtellua. Makut-llu uqulkutellret can-allret mermun egceqavkenaki. Wii plastic-aamun caquluki nunamun elallernun egtelaranka. Qanqainarpek'nii tangvagtellua ukunun wii yumnun tuatna ayuqucirturluki wii calillemtun. Tuatna piyunarqukut aataulriani aanaulriani-llu ayagmek man'a ciuliamcetun nunavut qigciklerkaa, murilkelluku-llu assirluku-llu menuunaku-llu atullerkaa. Piluaqerciqvagceta tuaten pikumta. Amani-qaa ernermi nangneqlirmi quyavikngaitaakut Agayutem, nunani clean-up-aallruniluku-qaa qanrusngaitaakut? Elliin pikngamiu nallungailyugmek clean-up-aatulillerta. Avani ciuqvani nukalpiarurcetlarai tamana ayagneqluku. Man'a amleqapigtuq-wa qanruteksuumiqiluku. Qanrutkaqa kiitama agayuvigni-llu qalarutkelaqqa man'a clean-up-aarluteng nunam atullerkaa mer'em-llu tamarkenka qigciklu. Amleqapiartuq man'a pinritevkenaku ayagyuaput ayuqluta mat'umek yagulluki qalarutnariaput menuunaku man'a pisqelluku. Waten ukut yuunka pilaranka: Unugpak-llu qavallqengerpeciu clean-up-aarrlainarluku unitelarciu. Tuaten qanrucunarqaput. Maa-i tangalartua terr'ilitallernek-llu, kenkekngaita terr'ilitallrit egingaluteng paivngaluteng. Agayutem-kiq tangvallrani quyanarqenripagtut tamakut. Umyuallgutekluta ciuliamcetun man'a nunavut auluknariarput clean-up-aarumarrlainarluku. Quyana niicugnikuvci quyavikamci-llu. Wiinga-llu tuaten qanrutellemtun tuaten pingnaqurciqua piyunarquciqa maliggluku. Tua-i quyana mat'umek agtaqakemnek qanrulluci, yuunertuyaraullinian-llu tamana ak'anun clean-up-aaryaraq. Augna-wa wani taquq. Kitek allamun wani cali kaulunuk, piyugngakuvet allamun kaulunuk. Yaa. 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 Wiinga waten. Yaa. Tua-llu kitek wii waten apteqataramken allamek waten, pektaassiarten uitangnaqurluten tuunrarten. Ava-i wani qangvaq cali panivet iliit apqangssallemni-am waten augum aptellrua qaillun anglicaumallranek. Tua-llu piluni ellii umyuarteqniluni waten tua-i ilaseng picurlagaqan aipallerpet imum quyurrluki tamalkuita inerqulallrii. Qaillun tuaten-qaa piluni inerquilleq, maa-i yugniquangelriakut kina una ilallguun ik'ikiurluku kiingan tua-i picikenkessiyaagpek'naku-llu, iliini ilakellruitukut piaqluku ik'iungan, niicuilan, taangatuan, catuan, tua-i allakaucugturluku. Qaillun elpetek imna-llu aipallren-llu irniatek anglicallrucetki? Irniamek qaill' anglicarilleq ayuqa? Avaken ciuliamta cali qanruyutnguuq avaken anglicarineq. Avani aatama wiinga anglicallruanga. Pinarqaqama-wa pilallikiinga tayim' mulngakevkenii ayuqucirturaqlua. Wall'u cali ukut ilanka alqanka-llu quyurrluki ayuqucirturaqluta yuullerkamtenek. Tuamtallu waten piaqluta: Ilavceni quyinruluci yuuyaqunaci, kingunratgun taugaam yuukici. Augna qanruyun nutem aturluku yuukilta-gguq. Ilamta canek tutmaqiicetun umyuarput tuaten angtaluku. Canegtun tutmaqiicetun umyuarput quyigivkenaku. Tua-i-llu wiinga waten nuliangama, ava-llu irnianglua-llu, irniangama aatama qanrutaanga: Tua-i-llu elpet ataurtellriaten, ayuqucirturtengurrluten uumun yugpenun yuurtellria. Wii qanrusngaitamken, ayuqucirturngaunak-llu. Ak'a ayuqucirtullruamken uumun irniavnun kenkekngarpenun egmirtarkarpenek. Wiinga-llu qalarutlallruamken wii pikenrilkemnek, aatama qanruyutait elpenun egmirtellruanka. Elpet ataurtuten. Taugaam murilkeciqamken. Qanrutnarqekuvet qanrutciiqamken. Tua-llu waten irniat ayuqsuitut. Waniwa nine-aanek yungqertua wii, five-at angutnguluteng, pingayun arnauluteng. Ukut yuut ayuqsuitut. Una qanrucunaunani-am iliit piyugtuq narurciyugluni. Ayuqsuitliniut. Augkut ciuliat qanruyuciicetun, aqsamek-gguq ataucimek anellrungermeng kinguvret ayuqsuitut. Tuaten qanlartut. Taugaam ayuqsuilengraata una tangertaqerluku naklekun qanruyutngulria. Waten-llu qanrutellruitkut: Una waniwa ilasi inerciigalnguukan, qanrutesciigalnguukan, elpeci tua-i anelgutaini tuaten pinritengnaqurluci yuungavci. Una tang anelgutsi qanrutarkaqarci elpeci quyurrluci anelgutaini, nunurpek'naku, ik'ikevkenaku, taugaam kenekluku elluarrluku piluku. Qallatellerci-llu teggivkenaku. Unganarqellriaruluku taugaam ilasi una anelgutsi tuaten ayuqngan qalarutarkaugarci kenekluku. Tuamtallu nengaungkuvet, avaken ayagluni piciryarauguq, nengaungkuvet, nengaungan, nengaun una ukuni irniarpeni nakmiin kenkenruluku kenkekiu. Qaillun pingraan pillagavkenaku unganaqluten taugaam qanrutaqluku. Unganaqluten taugaam ayuqucirturluku. Tuaten wiinga nengauqa tuaten ayuqsaaquq taangamek-llu mat'umek atutuyaaqluni. Taugaam ayuqucirtuuteka maliggluku qancurlagateksaitaqa man'a ngelkarrluku. Ayuqucirtuqallma carrarmek avatiini unganaqluku tuavet Qanruyun, qanruyutekluku nakmiin nengaumnun. Taumek mat'um nalliini nengauma taumek unitengaciigataanga. Camek-llu pikuma tangerkunia ikayurarkaulua. Man'a kenkem atungnaqurallra tuaten ayuquq. Tuaten ayuqerkaulliniukut. Tuamtallu ava-i qanrutkengaqa ciuqlirmek, inerciigalngurnun qanellguten ikiikiitnun ilagautesqevkenak. Tamakut tuaten ciuliamtenek ayagluni qanruyutnguuq tamana. Tamaa-i-gguq yuum ukvelria. Makut ukvelrianek qanyuicaaqut, taugaam waten qanrucunalrianek. Qanrucunalrianek taugaam ukvelriit acilallrulliniit. Mat'um nalliini ukvelrianek acingait. Avani taugken ciuliamteni qanrucunalrianek piaqluki, imna umyuarteng aturpeknaku. Ayuqucirtuutminek taugaam atungnaqurilria tauna qanrucunalriamek aterpagtelallrulliniat. Wangkuta taugken mat'um nalliini ukvelrianek aterpagtaqluku tauna qanrucunalria. Tuaten ayuqesqumaakut akaarnun, akaarnun nangengqallerkarput pitekluku, cali akaarnun pinimek cikiumaqallerkarput pitekluku. Makut ayuqucirtuutngulliniut. Waten qanerluteng qalaruqarluta qanlartut, waten yuum-gguq taugaam kenkekni ayuqucirtutua elluarrluku agllerkaanek. Tamaa-i tamakut-am Jesus-aam qaneryaramikun nalqikanirai waten elitnauraminun qanerluni. John 6 verse 63-aami. John 6 verse 63. Jesus-aaq qanertuq tungiitnun, elpecenun qaneryaraqellrenka anernerruut unguvauluteng-llu. Avani ciuliamteni Bible-aartangvailgan qanruyun wani-gguq, elpet nukalpiami alqunaq picurlagmun tekiarareskuvet, anagyunailngalngurmun, umyugaireskuvet, qanruyuteten-llu umyuaqenrilkuvki, neq'alanrilkuvki elpenek piciquten, elpenek tuquciiquten. Taugken picurlagmun tekiartengerpet imkut qanruyuteten neq'aquvki, neq'allerpet tamakut qanruyutet pinimek cikirciqaaten, tuaken-llu anagcetarkauluten. Tamaa-ingulliniut anernerruciat unguvauciat-llu makut ayuqucirtuutet. Wangkutnun atunricugnaicaaqelliniluteng. Waten-llu cali pinauraitkut, neplirpiiqnaci, usviircaaraanrici. Tuaten-llu qanraqluteng nepliqeryaaqaqamta nem'i. Tuamta mat'um nalliini ayagyuaqegtaaraat tengssuulvak-llu imirluku ayautnaurait nunanun allanun aarpagaayarturtelluki, waniwa-gguq angqaryarturtelluki. Taugken ciuliamteni alerquutaqluni waten, una tan'gaurluq ellangyualria nunanun allanun ayagatelallrukuvgu inerciigalnguuciquq. Nunanun-llu tekiteksailngermiki, tangerqsailngermiki-llu tuavet tekiskuni talluryugmek imaunani nepliryugngaciquq tuani. Tamaa-i-gguq ayagacimalriim nunakenrillminun ellangyuallrani ayuqucia ukanirpak. Ak'a ellaita ciulirneret tangvallruamegteggu tamana. Ellangyuallrani mikelnguq itertaarutesqevkenaku-llu yugnun nunameggni, wall'u nunanun allanun ayagatesqevkenaku. Tamaa-i alerquutiit augkut ciuliamta. Umyuangtatulimek-gguq yungqercukumta tamana aturciqerput, kenkekput mikelnguput itertaarutevkenaki nunanun-llu allanun ayagatevkenaki. Waten-llu qanernaurtut ilait, tauna ellatuuq, usvituluni-llu, qanyuluni-llu. Tamaa-i-gguq ayagacimanrilnguut tuaten ayuqut ellangyuallermeggni. Ava-i makut-wa ciuliamteni qanruyutet piciulriit. Ellaita tangvallteng taugaam ayuqucirtuutekelarait tamakut taukut ciuliamta, piciulriit. Tamaa-i. Tuamtallu cali piinanemteni nuqlitengramta yuum pianek, akluanek wall'u kapkaanaqengaanek watqapik teguqautesqevkenata, teglegesqevkenata, cangtairarisqevkenata-llu yuum pianek. Tua-ll'am waten qanerluteng, tauna imarmiutaq wall'u kaviaq tegukuvgu aulukestevta Agayutem, Ellam Yuan, uptellni elpenun teguvkararkauluki. Tauna tegukuvgu ataucimek teguciquten. Imkut taugken pikaqsallten Agayutem cimiuciiqai taum tegullerpet kapkaanagnek pikestiignun, taukuk kapkaanak. Elpet ataucimek pitangqerciquten. Pikaqsallten elpenek naivciiqaten taumun yugmun. Tuaten cali qanruyun tamaa-i. Tuamtallu cali qanernaurtut ilait, ilait-gguq tegucugpakarluteng irruit-llu qungagartelartut wall'u talliit qungagartut. Imkut-gguq angalkuita tamakutgun caskumegteggun tuaten pivkalallruit avani ciuqvani. Iruit qungagartelluki, talliit-llu qungagartelluki nangteqevkaraqluki. Ellaita angalkut pissuutmegteggun quyanrilucirmegteggun tuaten pivkaraqluki. Taumek aartaqluku aarutkellruat yuum piinek tegutesqevkenata. Cavagtat mat'um nalliini tamana-wa ayuqucirtuun tekitenrilamteggu wangkuta ellangyuallratni ayagluku. Angyanek-llu ayakaucinaurtut, yuum-llu levaaranek teglegnaurtut, yuum-llu kuvyaanek tamalkurmek angyaanek teglegnaurtut. Man'a-wa teglegyaram tegucaram iqua alingnarqutii-llu niicuirucamegteggu tuaten elliilriit. Qalarucuirucamteng tamakunek tuaten pillerkaatnek. Amta-llu ellaita ciuliamta aarutkapigluku. Taugaam-gguq waten qanruyutekluteng yuullgutput-gguq tamalkuan quyacagcumiqluku. Yuut-llu tangerrluku-gguq ukanirpak yuut makut cangqertellriit teguqerluteng atu'urkameggnek. Yuut-gguq quyallratgun tuaten ayuqut. Quyayaraq-gguq una assirtuq. Tua-llu waten Bible-aani naaqilarta: Cikiqengelleq-gguq quyanarqenruuq akurtunermi. Una akurtuneq cikiutminek quyanaqsaaquq, taugaam una cikiqengelleq angenruniluku Bible-aat qanrutkaat waten qanrami, cikiqengelleq quyanarqenruuq akurtunermi. Taumek ciuliamta una-am cali wangkuta camek avegvingqerqumta yuullgutemtenun ikayuutekesqaqenkut nguluun. Tamaa-i-gguq cali yuut quyam ugaani yuullgutmi pinimek cikilriatun ayuqelartuq. Agayutem-wa tuaten pilliki. Taumek-llu cali kevgiurturatuluta yuusqelluta waten elluqanerluta. Alumtenek-gguq ayagluta nangengngaitukut. Tuaten qantuluteng. Kevgiurturallemteni-gguq taugaam piniriciqukut. Naulluunem-llu-gguq agturngaunata, naulluulrianun naulluungraata naulluutiita tamatum agturngaunata. Tamaa-i cali tamana kevgiurturyaram akqutii yugaqarnun caciinani nangqaarkauluni. Kevgiurturyaram cali una. Yuut quyatuut wall'u mertaquni wall'u eqiuquni arnassagaq wall' angukara'urluq quyayugngauq. Tamakut quyatiin-gguq tauna yuk qulvaqanirciqaa. Tamaa-i qanruyutet tamakut ciuliamta. Man'a allakualqa-am elliyaaquq tayim'. Ii-i, quyanarquten wani-wa tailuten waten tua-i-wa. Pitalun cam iliini-qu taugaam cali-wa piyunarqaqumta cali-wa quyurrluta cali qalangssagnaurtukut umyuangkuvet allamek cali. Yaa. Pinanrpani. Tua-i quyana cali. Picaqkunii uitacunailngurmek umyuangkuma taiciqua. Ii-i. Quyana tua-i. Niitellerci man'a aulukestemta tatavaq kiimani. Itan unacirluni. Yaa. Quyana tua-i. Wiinga-qaa? Taguciqamken pamavet. Tagarkaukut pamavet, atam tagciquten. Yaa. Ii-i, taguciqamken. Yaa. Taguciqamken. Tagutnaqa. Amaq tepeqruulartuq. Tayima up'nerkaq, aren, uksuaqu wani-wa, uksuaqu imungareskumta TV-kun pingareskumta nutaan augna wani-wa alaiciiquq. Maa-i TV-kun pinritemteni qemangqaarluku uksuaqu taugaam TV-ngareskumta piarkauluku. We are only. Just put a gauze in, well, a smaller one? Yeah, let's put it. Let's do two. Let's put one. So we have a happy camper. This way first? Yeah. Uh-huh. Okay, we don't try to get it wet. In fact, try and avoid getting it wet. Do it? When do I take it off for? Should keep it covered, I think, and, you know, and then stitches can come out in about 7 days. Okay. Yeah, you don't have to leave this big thing on though, only until, you know, it starts to scab up and stuff. So maybe until tomorrow, and then you can just keep Band-Aid over it. Okay. You know, do two Band-Aids, one over and one around. All set. You got enough Band-Aids? Yeah. Yeah, maybe. That takes some more. Yeah. Okay, ease that matter. Okay, bye. Look in your ear. Let me see. Here, you want me to take one there? Yeah. Oops. Peekaboo, peekaboo. Who's in there, huh? Who's in there? What's in there? So it's good. Yeah. Got a good color. Okay. Yeah. It's good. Baby, okay. Let me see. Peekaboo. Oops, Sharon. It's okay too. It's a little pink. Little pink, huh? Good. I can't find that small one. I don't know. Right there it is. Okay, with the itsy bitsy stethoscope, huh? Yeah, there's your baby, huh, Sally? Huh? Your baby sister? She's cute. Yeah. Turn, back. You can listen to the back. Chest is clear. Listen to your back, baby. She's being good. She's doing good. Yeah. You're doing good, Sharon. What a good girl. Yeah. Sally. Her chest and her lungs are clear. Everything seems okay with Sharon. Sharon, huh? Yeah. We can just say whatever. He's not doing voice. Oh. We can just talk. We won't be. We don't have to do. Yeah, unless there's something more. I mean, she's just, well, we just brought her in 'cause she's cute and she's cool. And all you have to do is be cute. And that shouldn't be hard. Yeah. Sally, I'm gonna look in your ears. Peekaboo in your ears. Stay still. Yeah. Stay still. This one's a little pinkish red, the left side. You're gonna be the star of the 90s, Sally, huh? Sally B, huh? This one is too easy. Pink and red, mostly red. Your ears are okay. Listen to your lungs. Get the coat up. A lot of ear infections, huh? Yeah. Lots of ear infections. Habit of playing with her ear. And so my wife is bringing her to the clinic every three weeks or so to find out if she's got it, and she doesn't, you know. She's been fine, but you see her tugging at her ear, you know. You can never know until they start to have a screaming fit and then it drains. Yeah. Good girl. And your back. Listen to your back. And do some deep breaths, huh, Sally? Okay, take a deep breath. Go. You too. Then we can go bye-bye. Hi, Andrew. Yeah. This one. Look at the camera. Don't do that. Are these same pills? Same, exact same pills. Okay. So you gotta take just one. You're okay. Two of them, yeah, they're both exactly the same. Yeah, this is pretty here. We went last weekend. We were all the way up to Togiak Lake. Togiak Lake, it must be 40 or 40 some miles maybe. You can see the two hills of Twin Hills right through the entrance to the lake. It just lines up perfectly right down that whole chain of mountains. The lake kind of sits in the valley there, and you look and there's these two hills, and it's Twin Hills. 40 miles away. I wonder what all this haze is, if it's Arctic haze or dust. I would guess since it's sitting out there in the bay that it couldn't be that much dust, you know? There must be a wind that's whipping up something somewhere. to be heard from as they get more angry about some of the things that go on and the abuses of things. I don't know if you've ever heard very much about their position.